Escotatz, lo rei de las Agraulas qu'ei vengut e que demanda ua de vosautes en maridatge. Pair, ça respon l'ainada, que'm soi fiançada que i a belèu un an au hilh deu rei d'Espanha qui viene a Leitora, entà i crompar mulas per son pair, lo dia de la hèra de Sent Martin. Assí, lo men galant que m'a hèit díser per un sentjacaire que'm vieneré lèu cercar entà m'amiar dens son país. Be vedetz plan que ne pòdi pas esposar lo rei de las Agraulas. Pair, ça respon la cadeta, que'm soi fiançada que i a belèu un an au hilh deu rei de las Illas de la Mar. Assí, lo men galant que m'a hèit díser per un matelòt d'en Bordèu que'm vieneré lèu cercar entà m'amiar dens son país. Be vedetz plan que ne pòdi pas esposar lo rei de las Agraulas. Joan Francés Bladé, bon, qu'ei un òme deu sègle 19, plan conegut, que se disèu folclorista, qu'ei deu parçan de Leitora, e que hascoc un collectatge deus bèths, plan beròi, e qu'editèc tanben, doncas, los contes de Gasconha. Doncas, damb eth que i a fòrças causas que nos damoran e ua riquesa vertadièra de tota la literatura orau. E donc, aquò qu'ei plan interessant d'auger avut aqueth òme que hascoc aqueth tribalh, d'anar véser un pauc la gent que contau a la serada, que e, mès tanben que pensam totun qu'estoc tanben autor de fòrças contes. Lo rei de las Agraulas, aquò qu'ei lo títol, doncas, d'aqueth conte, e l'editor Camins que hascoc una bona causida en de jo, pr'amor que tribalhèc dambe la Sofia Vissière, e que la coneishi, l'ai encontrada deu costat de Tolosa, en pr'amor deu son prumèr tribalh d'illustracion d'un conte deu son grand-pair, Andreu Lagarde, doncas plan conegut, çaquelà, la Poma d'Òr. Doncas qu'ei ua joena que tribalha, doncas qu'ei grafista professionau, e qu'a un plan beròi tribalh d'illustracion. Qu'ei interessant, pr'amor a l'encòp qu'ei illustrat per ua joena, donc qu'ei plan contemporain, que nos parla de la literatura, donc, orau, mès qu'ei quauquarren que se pòt, que permet de botar lo gascon, l'occitan, doncas, a en deus joens tanben, pr'amor son causas ancianas dens lo tèxte, mès plan contemporanas per çò qu'ei de la presentacion. Los dessins que son fòrça agradius, i a causas atau que son a véser vertadièrament, e l'istòria tanben qu'ei aquò de tot çò que i a de l'imaginari gascon. Que cresi que lo libe, bon, qu'ei interessant en de tots, en deus joens e tanben en deus adultes, pr'amor que hè partida aquò, los contes, que hè partida çaquelà de la cultura nòsta, çò que diuem nosautes conéisher. Aqueth conte qu'ei un conte, vam díser, un pauc morau, mès tanben que parla de l'imaginari, de fòrças causas, que hè un pauc saunejar. Doncas qu'èra un conte en deus adultes. Mès qu'ei tanben quauquarren que se pòt legir dambe los mainatges, e perqué pas, qu'ei tanben ua bona causa en deus pairs, en deus parents, en d'introdusir la lenga aus mainatges, aquò qu'ei interessant.